Eh, gnanca Toni co la Ortensia no xe stà fortunà. La xe bruta, brontolona, grasa, ciacolona, e poareto, anca par lu xe valido un vecio proverbio veneto che el dixe: "Se ti ga na bruta muger, va in leto a scuro." Ah, Toni, Toni, senti questa par la Ortensia. Chi ga na bea muger dixe: "Andemo in leto che xe ormai mesanote." Chi la ga bruta: "Che longa che xe la note." Insoma, mi so talmente scarognà che se me meto in comercio e verzo na botega de capei, ti pol star sicuro che nase i omini sensa testa. Gavemo proprio ragion, eh? Senti come che la brontola la Ortensia, xe mejo che ghe demo n'altra bota de cantada. Eh, sì. Maestro! Maestro, dai, ndemo! Se a parona no vol che parlemo, dispeto ghe femo, dispeto ghe femo. Se a parona no vol che parlemo, dispeto ghe femo, parlemo pianin. Po ciò, la mia la xe na scarogna congenita. Pensa che un mio avo xe stà condanà a morte e mentre se acingeva a salire sul patibolo par el tagio a la testa, el se ga intopoà sui scaini e deboto se copava. A 20 ani, po no te digo, me go trovà na morosa, scarogna anca ela. Par mi la gera bea, par i miei amisi la gera un folpo, bruta insoma. E a prima volta che ghe go fato un regalo, go pensà de donarghe do veroni, sa, de quei de oro che se mete sue rece. Varemeschi, insoma, quando ghe li go dai, la me dixe che la ga le rece sensa busi. Ola! Decidemo de sposarse. A Venesia se usa andar in cesa da casa co la gondola, no? Insoma, prenoto la mejo gondola e la pago prima, el mejo gondolier, e el giorno del matrimonio no xe vegnuo la basa marea e cusì la gondola no la ga poesto entrar sul canal e me ga tocà far la strada a pie. Ma mi quando che so rivà in cesa go rimandà el matrimonio el giorno dopo. Eh, sì, e go rimandà el giorno dopo sperando de poder andar in gondola, no? Oh, sì. Insoma, ciò, el giorno dopo no me vien l'alta marea e la gondola no pasava soto i ponti e cusì me ga tocà andar a pie e go speso schei de gondola e de gondolier de casada. A posto. Insoma, na scarogna, eh. Senti, ciò, la xe sempre la solita che la brontola da via el banco, la Ortensia. Xe sempre quela. Vedemo n'altra volta. Maestro! Prego, ndemo! Se la parona no vol che parlemo, dispeto ghe femo, dispeto ghe femo. Se la parona no vol che parlemo, dispeto ghe femo, parlemo pianin. Insoma, ciò, dopo che me go sposà, me nase un fio, el vien grandeto, el va a scola, no te digo la scarogna del bocia, anca lu sfortunà. Un giorno la maestra ghe dixe: "Venga fuori il deficiente del terzo banco", naturalmente el gera mio fio. "Senti", dixe la maestra, "cosa fai quando passa il treno?" "Me scosto", ghe risponde lu. "E io ti boccio." "Ah, mejo bocià che soto el treno." "Vai al posto, 4." Sfortunà anca lu. Semo la famegia dei sfortunai. Eh, inutile ciò, xe giusto quel proverbio veneto che dixe: "Co se nase sfortunai, te piove sul culo anca stando sentai." Maestro, ndemo avanti! Se la parona no vol che parlemo, dispeto ghe femo, dispeto ghe femo. Se la parona no vol che parlemo, dispeto ghe femo, parlemo pianin. Bondì, Bepi, te saludo, sa, stame ben, ciao. Chisà che ti sia pì fortunà de mi. Ma se capise. Ciao, ciao. Ciao, ndemo ben, un quarto. Bondì, Ortensia! Che giorno ancuo? Xe el 17 e xe venare. Tochemo fero, tochemo fero. Varda ciò chi che xe sentà su quel tavolo. Bepi Grisantemi, altro nome che porta fortuna. Bondì, Bepi! Oh, che scarogna che go, Bepi! La mia vita xe tuta na sfortuna. I me ciama el sfortunà. Pensa che anca l'altra sera che ghe contavo a na signora d'un bar le mie scarogne, la me ga sigà drio, la me ga dito: "Maria, ti ti ga boreso ancuo, parla pian, ufa, che confusion." E sastu cosa che go fato mi insieme co un altro mio amigo che gerimo là? Gavemo ciapà e se gavemo meso a cantar na canson in veneto. Varda ciò che xe un pianista qua. Maestro, dai che femo sta canson in veneto, taca! Se a parona no vol che cantemo, parlemo, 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 parlemo. Se a parona no vol che parlemo, cara parona, parlemo pianin. Pensa ciò, Bepi, che mia muger la ga na fortuna da mati, sa. Ah, mi so sfortunà, ma mia muger no. L'altra sera a Treviso la ga trovà un portafoglio co mezo milion dentro. La va a Padova el giorno dopo a comprarse na pelicia e no la vinse un concorso, sa, de quei col scontrin per na crociera in Grecia. La torna da la Grecia, la va su un bar a Venesia a zogar una schedina al Totocalcio, tachete! E el giorno drio la fa 12 e la vinse 4 milioni. Insoma, na fortuna cusì mai vista. Mi invese na nera, na nera che no te digo. L'altra sera vado casa, mia muger la gera serada a ciave in camera, cosa che a fasese mi no lo so. Vado in saloto e no te trovo sul divano un per de braghe. Va remengo, me le provo, no le me ndava gnanca ben. Pensa che rasa de sfortuna che go mi. Eh, co se nase sfortunai, ciò. Parfin co gero picolo, ciapavo le bote par gnente. Stavo de casa a Ciosa, che xe una citadina a pochi chilometri da Venesia, e mia mama, che a gera del posto, un giorno ea me ga bastonà per la strada. Un sior che pasava, che ghe faseva tanto pecà, el se ga fermà e el ghe ga dito a mia mama: "Siora, la ghe mola, la lasa star, no staga più bastonar quel puteo. Cosa ga fato de mal?" E mia mama, ciò: "Cosa che el ga fato? El vol trare le scorese come so pare, se fa la caca doso." Ehi, siori, parlè più pian che disturbate i clienti. Senti, ciò, che xe n'altra Ortensia qua che vol che parlemo pian. Maestro, qua gavemo n'altra Ortensia che vol che parlemo pian. Alora tachemo n'altra volta el nostro motivo, dai. Se a parona no vol che parlemo, dispeto ghe femo, dispeto ghe femo. Se a parona no vol che parlemo, dispeto ghe femo, parlemo pianin.